بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہاں نظر فرید بودلہ اور تساں ݙیہدے پئے او سرائیکی جھوک ٹی وی۔ سرائیکی جھوک ٹی وی یوٹیوب چینل توں اڄ اساں ہک نویں پوڈ کاسٹ نال تہاݙی خدمت وچ حاضر ہیں۔ اور ساݙے نال اڄ جیڑھی مہمان شخصیت ہے، انہاں دا ہک خاص مقام ہے اپݨے شعبے دے وچ، ٻہوں ہی مہاندری شخصیت اور اپݨے شعبے وچ ہک نامور شخصیت دا تعلق ہے جیڑھا، او ساݙے نال اڄ دی پوڈ کاسٹ وچ موجود ہن۔ میری مراد پروفیسر ڈاکٹر سردار جاوید نیر خان بچہ صاحب، پی ایچ ڈی ہن، آپ دا تعلق ضلع مظفر ڳڑھ نال ہے۔ آؤ اڄ انہاں نال انہاں دی ذاتی زندگی دے تعارف والے پاسے آندے ہیں، انہاں کنے پچھدے ہیں کہ انہاں نے اپݨی حیاتی دے وچ کتھاں کتھاں یادگار سفر کیتے ہن اور اپݨی زندگی وچ انہاں سپیشلائز کیا کیتے۔ السلام علیکم سائیں۔ وعلیکم السلام جناب۔ حضور کیا حال ہن؟ ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ طبیعت صحت تاں ٹھیک ہے؟ اللہ دا شکر۔ مظفر ڳڑھ توں ملتان تک دا جیڑھا سفر ہے، ایہ کیویں رہ ڳیا تہاݙا؟ ایہ سر بڑا اچھا رہ ڳیا، بڑا خوشگوار تے بڑا پروگریسو۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، ساکوں اپݨے تعارف دے حوالے نال میں چاہندا جو اپݨی زبان توں تساں ݙساؤ کہ تساں اپݨی حیاتی دے وچ کیا کیا کیتے، تہاݙی تعلیم کیا ہے، تساں کتنے ملک پھرے ہو؟ بڑا سوہݨا سوال کیتے وے سائیں۔ میں بیسیکلی تاں ماسٹرز ہاں انگلش وچ۔ ماشاءاللہ۔ لیکن اوندے بعد جیویلے پاکستان وچ ہک نواں سبجیکٹ ہئی آنٹرپرینورشپ دا، او انٹروڈیوس تھیا تے بہاؤالدین آلیں جیڑھا پہلا بیچ شروع کیتا، اوندے وچ میں داخلہ کیتا۔ اوندے وچ میں ٹاپ کر کے گولڈ میڈل گھدا۔ ماشاءاللہ۔ تے اتھوں ہی میݙا شوق پی ایچ ڈی واسطے تھی ڳیا۔ لوکاں آکھیا یار توں لائق بندہ ہیں، توں ونڄ۔ سبجیکٹ ہی نواں ہئی، لیکن نواں ہووݨ دے نال میݙی ذات نال میچ کریندا ہے۔ صحیح صحیح۔ کیونکہ میں بورن آنٹرپرینور ہاں۔ انہاں نے ساکوں آہدن غیر مستقل مزاج، بھئی 5 سال ہک کم کرینے، 2 سال ہک، ول نواں۔ ساکوں نہ پتہ لڳدا بھئی کیہڑی شے۔ او ایندی بورن آنٹرپرینورشپ ہی ہئی۔ بس او ول اتھاں میں ٹاپ کیتا، ایندے بعد پی ایچ ڈی واسطے ملیشیا چلے ڳیوم۔ اتھاں انہاں دی ٹاپ وݙی یونیورسٹی ہئی، یونیورسٹی اتارا ملیشیا۔ اتھ انہاں دی پولیس اکیڈمی وی ہئی، پورے ملک دی ملٹری اکیڈمی وی ہئی۔ ٻہوں وݙی یونیورسٹی، چھی تاں اتھاں گولف کلب۔ جی ہاں۔ تے میں اتھاں تقریباً 3 توں 4 سال گزارے ہن جناب۔ ہاں۔ تے اتھاں میں پی ایچ ڈی کیتی۔ اوندے بعد میکوں ایچ ای سی پاکستان آلیں آپ سݙیا۔ ہاں، پنجاب یونیورسٹی میکوں 19ویں گریڈ وچ، پہلی نوکری میری 19ویں گریڈ وچ۔ اتھوں ایز اے اسسٹنٹ پروفیسر شروع تھئی۔ اوندے بعد میں یو ای ٹی انجینئرنگ یونیورسٹی دا، بیسیکلی میرا سبجیکٹ جیڑھا ہے انجینئرنگ نال رلدا ملدا ہے۔ اتھوں میں یو ای ٹی آ ڳیوم۔ یو ای ٹی دے بعد میں ملتان، ملتان دے بعد اڄ کل میں ڈی جی خان ہم تے اتھوں میں ریٹائر تھیاں جناب۔ 21ویں گریڈ وچ۔ ڈین ہم میں اتھاں سوشل سائنسز دا، ہیومینٹیز دا تے آرٹس دا۔ اچھا، بہترین گفتگو، بہترین ڳالھ مہاڑ۔ اچھا، ایہ ݙسیسو کہ جتھاں وی انسان سفر کر گھنے پاکستان توں ٻاہر کہیں وی کنٹری دا، کہیں وی ملک دا، کہیں وی دیس دا، اپݨے وطن دی جیڑھی مٹی ہے، اپݨے وطن دا جیڑھا کلچر ہے، اپݨے وطن دی تہذیب و روایات جیڑھی ہن، او انسان دی روح نال منسلک ہوندن، او بڑا یاد آندن۔ تساں پاکستان دی اگر سرائیکی کلچر اور ثقافت دی ڳالھ کرو تے اینکوں ٻاہرلے ممالک وچ کیویں محسوس کریندے رہ ڳئے ہو اور پاکستان وچ رہ کے تساں اینکوں کیویں محسوس؟ بڑا سوہݨا سوال ہے سائیں، دل آلا سوال کیتے وے۔ لوک میرے نال دے سائیں اڄ کل کوئی 30، 30 لکھ تنخواہاں، کوئی 35 لکھ تنخواہاں گھندا پیا ہے دبئی، ابوظہبی وغیرہ وچ۔ تے میں بڑا پچھتانا ہاں کیونکہ میں جیڑھی یونیورسٹی وچ ہم اتھاں زیادہ عربی ہن اور انہاں دے اپݨے کالج وی ہن سعودی عرب۔ ہاں، تے میݙے واسطے کوئی سعودی عرب وچوں پہلی تنخواہ میݙی 15 لکھ تھی سڳدی ہے۔ لیکن میں، ہک مشن ہئی میݙا ذہن وچ، میں پنجاب یونیورسٹی آیوم، لیکن ول میں لاہور ہی سیٹل تھی سڳدا ہم۔ جی بالکل۔ لیکن میں ولدا اتھی تھل اچ، اڄ ہی میݙے گھر دے چار چفیروں ٹٻے ہن، گھر ہی میݙا بڑا عجیب و غریب ہے۔ تے میں او سارا جیڑھا پندھ کیتے ولدا اتھاں تھل اچ، تے میکوں لڳدے اوندے پچھوں ایہو اپݨا وسیب ہی ہے بھئی کوئی۔ دھرتی نال محبت دا۔ باقی اوندے وچ وی کشش ہے۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، ایہ ݙسیسو کہ پاکستان دی ثقافت سرائیکی ہووے، پنجاب دا کلچر ہووے، سرائیکستان دا کلچر ہووے، تے ایہ جیڑھا کلچر ہے پنجاب دا، پاکستان دا سرائیکی کلچر ہے، اینکوں کیویں ݙیہدے ہو اور بیرون ممالک دے کلچر وچ کیا فرق محسوس کریندے؟ سائیں، میݙی جیڑھی ایکسپوژر ہے او سنگاپور، ملیشیا تے تھوڑا جیہاں سری لنکا۔ جی جی۔ تے ایہ اور میݙے نال جیڑھے اسٹوڈنٹس ہن انٹرنیشنل، او 85 ملکیں دے ہن۔ ہݨ تہاکوں بڑی حیرانی تھیسی جے میں الفابیٹ ݙیہدا ہاں ملیشیا دے، ملایا دے۔ او ہک تاں ہک، ݙو دا ݙو آہدے ہن۔ سارا جیڑھا ڈال دا لفظ ݙال، جی، جی جی بالکل۔ ݙو او آہدے ہن۔ میں آہدا میں سرائیکی دا لفظ پہلے انہاں دے فگر جیڑھا ہے۔ تے ایندا مطلب ایہ ہے کہ کوئی، میں انہاں دے 150، 200 سال پراݨیاں فلماں جیویلے ݙیہدا ہاں، جی۔ سیم ساری کار، عورتاں آلی کار، سلاں رکھ کے تلے لکڑ ٻال کے توے دے اتے روٹیاں پک۔ ہݨ تاں ٻہوں ماڈرن ہن، کھاوݨ پیوݨ دے انہاں نے بڑی ترقی کیتی ہے انہاں۔ بالکل۔ لیکن 150، 200 سال پہلے او وی ایویں ہن جیویں ساݙا کلچر ہے۔ لیکن اساں اتھاں ہی پتہ نئیں کھڑے ہیں تے او لوک ودھ ڳئے ہن، ذرا فارورڈ تھی ڳئے ہن، اپݨی چیزاں انہاں ڈیولپ کیتی، کھاوݨ دے سواد۔ بہترین۔ اچھا، تہاݙا ہک تعارف لکھاری دے طور تے وی ڄاݨیا ویندے، جی۔ تساں رائٹر وی ہو، جی۔ تساں بطور رائٹر کیا کردار ادا کیتے معاشرے؟ جی ہاں، ایہ بڑا سوہݨا تہاݙا ولدا سوال ہے سائیں۔ میرا جیڑھا بیسیکلی میں تقریباً 25 توں 30 کتاباں دا مصنف۔ ٹھیک۔ کجھ ڈیجیٹل ہن، کجھ چھپیاں وی ہن۔ تے میری اصل جیڑھی ہے اسپیشلائزیشن، جیویں میں تہاکوں پہلے ݙسے، جی۔ آنٹرپرینورشپ تے انوویشن، جدت اتے۔ تے کاروبار تے، کاروبار تساں جدت کیویں گھن کے آ سڳدے؟ صحیح صحیح۔ تے اوندے اُتے کتاباں ہِن جڑیاں کلاساں وچ بی بی اے کوں، ایم بی اے کوں، ایم فل کوں، پی ایچ ڈی کوں پڑھایا ویندے۔ لوک چھوڑ پڑھدے وی پئن ویندیاں کتاباں۔ تے اوں جڑا بیسیکلی میݙی او ہے اسپیشلائزیشن ہائر ایجوکیشن، یعنی کہ ساری ٻارہویں توں بعد دی جڑی تعلیم ہے، جی بی بی اے، بی ایس دی، جی تے اوندے بعد ایم فل دی، اوندے بعد پی ایچ ڈی، میں ایندا ایکسپرٹ ہاں یونیورسٹیاں دا۔ صحیح۔ تے اے اپݨے آپ کوں یونیورسٹیاں معاشی طور تے کیویں سٹرونگ کر سڳدن، کیویں اپݨے برے حالات توں نکل سڳدن، ایندے اُتے میرا کم۔ بہترین۔ اچھا، شاعری کوں وی پسند کریندے ہو؟ بیسیکلی سائیں میں شاعر تاں کائنی، جی لیکن میں ݙیہداں بھئی میں جے ویلے نثر دا کتاباں تاں لکھداں، صحیح، شاعریاں والی او ہے، لیکن بڑا میں آپ دے اُتے افسوس وی کریناں بھئی ردھم کیوں کائنی بے شاعری شاعر والی۔ کیوں ہاں کائنی؟ لیکن ہاں، نثری تاں میں ہاں جی، یار۔ صحیح، جی۔ صحیح۔ لیکن ہُݨ انوویشن لکھدا وی اور بڑیاں چیزاں میں ݙیکھ وی سڳداں، صحیح۔ کائنات دیاں۔ صحیح۔ لیکن اے اللہ سئیں میں کوئی ہنر کائنی۔ بالکل۔ کہڑے شاعر توں متاثر ہو، کہڑے شاعر توں انسپائر ہو، جنہاں کنوں تساں متاثر تھی کے کوئی اینجھا سٹیپ چایا ہوئے کہ تہاݙی زندگی وچ کوئی تبدیلی آئی ہوئے؟ ہاں سائیں، بالکل ہے۔ علامہ اقبال توں تاں میں ہاں ہی ہاں، صحیح۔ غالب توں وی تھیناں میں ٻہوں زیادہ۔ صحیح۔ کہیں کہیں میں لڳدے غالب میں آپ ہاں۔ کیا کہنا ہے، واہ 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 واہ۔ تے میکوں لوک آہدن یار توں ولدا تھل اچ ول ہیں، ایݙا پڑھ پڑھ کے کیا؟ میں کہ یار میں ہک غلطی میݙے کنے ٹیکنیکل تھئی، میں اتے جڑے رسال ڈیلی میں غالب والا ڈرامہ ݙیہدم، او ہی ٻہوں غریب۔ صحیح صحیح صحیح۔ میکوں لڳدے او میکوں چمبڑ ڳئے۔ صحیح۔ مطلب تہاݙی دھرتی نال تہاݙی محبت تہاکوں اتھائیں گھن آئی، ہاں جی، جتھوں تساں آغاز کیتے۔ اتھائیں دے اتھائیں۔ ماشاءاللہ۔ اڄ کل ریٹائرمنٹ توں بعد کیا پلان رکھدے ہو مستقبل وچ؟ کیا کرݨا ایسا چاہندے ہو جتھوں لوگوں کوں وی فائدہ تھیوے اور تساں کچھ معاشرے واسطے اینجھا کردار ادا کرو؟ ہاں، میں سائیں اے کم تے بڑا مشکل۔ جی میں اصل وچ چاہناں پاکستان دی جڑی معیشت ہے، جی جی۔ او چائنا دے وجہ نال ٻہوں زیادہ ڈاؤن ہے۔ صحیح۔ ہن تاں او ساݙے بھرا دوست، جی، بالکل۔ لیکن اساں انہاں کوں 1 ارب دی جے ویلے کریندے ہیں نا چیزاں ایکسپورٹ، جی۔ او ساݙو 8 ارب دیاں کریندے۔ بہترین۔ او اے سارے اکنامکس دے حساب نال بڑی غلط شے ہے۔ صحیح۔ اساں تاں ݙبدے ݙب ویسوں۔ جی جی۔ تے او، لیکن اتھاں چیزاں ایکسپورٹ کرنیاں، چائنا دے مقابلے نہ ایݙی ساݙی ٹیکنالوجی ہے۔ جی۔ ساکوں تاں بڑی مہانگی شے پوندی ہے۔ جی جی۔ اساں بݨیا بݨیا گھن کے خوش تھی ویندے بھئی چائنا دی بݨی ہوئی۔ لیکن ساݙی معیشت ہولے ہولے دب ویسی۔ بالکل۔ تہاݙا آکھݨ دا مقصد اے ہے کہ پاکستان کوں اپݨی کریئیشن کرݨی چاہیدی کرے۔ نہیں، چائنا دی مارکیٹ وچ انہیں دا بیلنس ہو۔ صحیح۔ اگر او 8 ارب دی ایکسپورٹ ساݙے ملک کرینن، ساکوں 7-8 ارب دی انہیں نال رلدی ملدی۔ مطلب ساکوں وی ترقی دے حوالے نال اتنا ہی کردار ادا کرنا چاہیے۔ ہاں۔ او ٻہوں ہک گیپ ہے۔ صحیح۔ اور کاروبار جڑا اساں بزنس آہدے ہیں جے، او گیپ کوں فل کرݨ دا ناں ہی بزنس ہے۔ صحیح۔ اور اگر ساکوں اوں لیول تے ونڄݨ واسطے کیڑھا اینجھا کاروبار سٹارٹ کرنا چاہیے؟ ہاں، ہݨ اے ول ٹیکنیکلی بڑی اہم ہے۔ میں ول اپݨی میݙی ذاتی جی، شے، جی، جی، میں اُتے بڑا سوچے، انہاں دی میں جنتری ایجاد کیتی۔ صحیح۔ انہاں دا ہک سال 12 سالاں تے محیط ہو۔ صحیح۔ چائنا آلا۔ صحیح۔ اور ہر سال جانوریں تے۔ صحیح۔ میں اپݨے لوݨ اُتے جڑا ساݙا پنک سالٹ ہے، جی، جی۔ میں اوندے تے چھاپ کے جنتری انہاں دی پروڈکٹ ہک بݨائی ہے۔ صحیح۔ اور اتنی انہاں واسطے لیوکریٹو ہے جی کہ اساں، میں آہداں میں 35 ہزار ارب روپیہ، اگر میں 10 کروڑ یونٹ، اتھاں تاں انہاں دی 1.5 ارب آبادی ہے نا، جی، جی۔ 10 کروڑ یعنی تعداد وچ اگر ویچ گھناں، انہاں دا پورا 6 ارب جڑا چائنا دا قرضہ ہے، میں ہک ہی سال آئی ویساں۔ بہترین، بہترین۔ ماشاءاللہ، ٻہوں ساری خداداد صلاحیت دے حامل ساݙے نال اڄ موجود ہن پروفیسر ڈاکٹر سردار جاوید نیر خان بچہ صاحب۔ آپ پی ایچ ڈی ہن۔ خوبصورت ڳالھ مہاڑ تساں سماعت فرمائی۔ مزید وی اساں انہاں دا جیڑھی زندگی دا ذاتی نالج ہے اوکوں تہاݙے نال سانجھ کریندے رہ ویسوں۔ فی الحال اجازت ݙیوو اپݨے میزبان نذر فرید بودلہ تے مہمان پروفیسر ڈاکٹر سردار جاوید نیر خان بچہ صاحب کوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔